मंदिरेरो संकल्प करेवाळो जागता बोलता भगवान रामराव बापूरे आशीर्वादेती आज एअरपोर्ट सदगीत आनेम ई भगवान सेवालाल महाराजेरो जयंती महोत्सवे सारू आपण से समाजेर, सनातन हिंदू धर्मेर संत लोक, हमारो बळीराम महाराज, गेमसिंग महाराज, परशुराम महाराज, आपारावजी महाराज साहेब, कालिंका मातारो मंदिरेरो पुजारी, सेवा करेरो शिवा महाराज, हमारो से शिवापुरेती हमारो गावड़े वाळो, से साधु संत, हमार बाई बेटी, से ए महा जयंती महोत्सवेम उपस्थित छ। तसेच हमार से समाजेन लेन चालेवाळ, एके व्यासपीठे पर से पक्षेन छोडताणी सेवा भायारे झेंडा हेट बेटे जकोण हमार से खासदार उमेश जाधव साहेब, रेवु नायक साहेब, वसोज हमारो आमदार साहेब, बसवराज मंत्री साहेब छ, एमएलए साहेब छ, कोई भी आपणे समाजेन लेन चालरो छ। आपण से समाजेर लोक जना एक जाग बेस्या, तो से समाजेर प्रश्न सॉल्व व्हई जाव छ। वसो हमारो बसवराज जी मोतीवन साहेब, आमदार साहेब छ, राजू नायक छ, हमारो वाल्मीक नायक छ, सुनील महाराज छ, सुनील नायक छ, हमारो सुहास छ, हमारो छे कई गावण्या, से देश परदेशेम सेवा भायारो गाथा गायवाळो हमारो सुभाष, दूसरो सुभाष, से बेटे जको, मार व्यासपीठे पर बेटे जको, से आदेरो ये कार्यक्रमेन आज 15 दनेती रातन दन प्रयत्न करेवाळ हमार वाल्मीक, नारायण, सुनील, से टीम बड़ो मोटो मेहनतीती आसो एक काम कीदे छ कि आपणे इतिहासेम लकेस जको काम कीदे छ, वो भगवानेन मालम काई कीदे जको। तो वनेर भी घणो मोट अपेक्षा छ। आज हमार से मुंड्यांग बेटे जको सेवा भाया से भाविक भक्त लोग, से मार माता भगिनी, से पत्रकार, मीडिया, से पोलिस डिपार्टमेंटेर लोग, आपण या सारी भारत देशेमा सेवालाल महाराजेरो 287 जयंती सारी देशेम मनारे छा। आपण ई देशेम मनारे छा, आपणच कोनी, सारी समाज मळताणी सेवालाल महाराजेरे धोळे झेंडा हेट आपण से वेन जयंती मनारे छा। आज भगवान सेवा भाया भी केगो तो, ओर जे बोल छ, आपणे आबेलगु सेवक समजान के, से घणो आचे विचार के, अन आतेर भी जे स्थानिक हमार जे कई आतेर आयोजक छ, ओनेन भी से पूर्ण सेवा भायारो इतिहास परिपाठ छ ओने कन, ओने सवा सेवा भायान लेन चाले छ। सेवा भाया केगो तो, म कीड़ी मुंगीन साई र्यू, गोर गरीबेन साई र्यू, खुटा मुंगरीन साई र्यू, आसो भगवानेर बोल छ। आपण से आयवाळेर कार्य चाला, से जसो आज जयंती निमित्तेती आपण से सोळाई भाई एक जाग बेसा छा, पक्षपात, जात पात, धर्म से छोडताणी जसो बेसा छा, जना जना आपणे समाजे पर संकट आन पड छ, जो जर आपण से वेन जर बेटे नी, तो आपण से समाजेरो संकट दूर व्हे सक छ। आपणी ताकद आपणे माज छ। सेवा भाया केगो छ, म केनी कळे कुंदू, केनी बी छे के म, केनी रुपये देताणी छे के मार समाजेन न्याय मिळा जाय करून केतो तो। तो आज सगळे हमारे कर्नाटकेमा हमारे डॉक्टर साहेब भी को, रेवु नायक को, समाज जे काही प्रश्न छ, वो प्रश्न सॉल्व करे सारू, ई जयंती व्हेजार बाद आपण एसे कर्नाटकेर जतराई काही आपण से मोठे मोठे लोक छो, तम से आमदार साहेब लेताणी, आजी दुसरे कोई जर विय, आपणे समाज लेन चालेवाळ, से लोक लेताणी एक मीटिंग घालो, वो मीटिंगेम आपण से वेन विचार करा, आपणे समाजेर घणो मोठो हानि व्हेरी छ। आज तो भवान भी के, कि कुसे तरी समाजेर, दुसरे समाजेर भी आज पेपरेम वो डिक्लेअर कीदे छ, तो आपण भी वो सपोर्ट कर सका छा। आपण काही एकले छेई छा, आपणे लार भक्कम से समाज छ, तो आपण से समाज मळण जुळण रिया, से एकीती रिया, एकीम घणो मोट ताकद छ। सेवा भाया केगो छ, नेकीती रो, एकीती रो, नेकीम घणो मोट ताकद छ। नेकीन बदी, तई लड़ती लड़ती आय, सासो सासो बोल, भाया आड़न आय, झूठ मत बोल, बदी अंत काल जाय, सेवा भाया नी मर्यामा सोटा चोलती आय। कुण अति कर छ, वो माती मळ छ। सद्धर्मेती चालो, तमार बालेन भी धक्को लागेनी। तो आपण सेवेन सद्धर्मेती चाला, आई वाले कार्येन चाला, बाल बच्चान शिक्षण शिकावा, व्यसनेती छेटी रा। आज ही व्यसनेती से धनेती धन, ए जगेम देखरेचा। रामराव बापू सारी भारत देश भ्रमण करतानी, अबो हमार मराठा समाजेन कसो, एक शिवाजी नहीं होते थे तो सबकी सुनता होती थी। एक रामराव बापू जर न र तो सेवा भायारो नाम कदी कोनी रेवाड़ र। तो सारी देशेम सेवा भायारो नाम करेवाळो भगवान साक्षात आपणे कन छ, ऊ छ आता हनु मत समझो, पण वोरे विचारे पर विचार करतानी आपण सेवेन अंगे जेके आपणो प्रश्न सॉल्व करेर छ, आपणो सेवेन विचार करा, से एके मतेती रा, एके धर्मेती रा, धर्मेर हानि मत हेदो। आजेरो जयंती घणो आनंद वेगो छ। अब शेवटी जयंती छ, सवार एक आळंद भी एक जयंती छ कई को। एक सवार चिंचोळी माई छ, चिंचोळी माई। आपकी जयंती बाकी छ, आप बसे को जयंती, आता तर जयंती मत करो, आपसे या लास्ट जयंती सवार करना का। आणि सेवेन अंगे जेके आपणे समाजेर प्रश्न छ, वो सर्व एक जयंती, असो जयंती करा की जगेम आपणो नाम हे जायचे। ऊपर दिल्ली रो, चाहे बॉम्बे रो, चाहे बेंगलोर रो, माय भी सेवा भायार पुढे छु, मार हाते झेंडा तो, मारला तम रो, जे काही मागे तो आपण मागा। तो से आपण घणो आनंदेती आजेरो जयंती महोत्सव कार्यक्रम तम सेवेन चार पाच देशेती, चार देशेती दळ आया कारण के जो सेवा भाया, जसो आज चार दळेती आता दळ आवे छ। तो आजेरी जे जागा छ, पवित्र जागा छ, काही लोक समक्ष छ, ये जागा भी छ के आपणे अंगसाला मंदिर वेच्या करन हमार आपण सेठ लोक केले ते, मंदिर ते सादा वात छ। असो हमारो राजू नायक केलो को मंदिर जर भांदते व्यो, तो 5 लाख रुपया दूचू। असे 5-5 लाख रुपया देवा, सेवा भायार भक्कम से लोक छ। पण फक्त सेवेन जागा करो, कोई मंदिर काही वेळ लागेनी। मोर भगवान भी केलो छ, कोड़ी कोड़ी माया जोड़ी, जोड़ी लाख करोड़। कोड़ी कोड़ी माया जोड़ी, जोड़ी लाख करोड़। सोबत आयेनी छदाम, हंसा भजो हरिरो नाम। हरिरो नाम भजो, आछे मार्गेती चालो। हमार आयोजकेन खूब खूब तमेन आशीर्वाद छ। हनुज तम कार्यक्रम करो, से आता आमेले जको, से मार सेवा भायार भाविक भक्तेन, हमार साधु संत भी सारी रात न दन से काही समाजे सारू देश परदेश जातानी समाजेन जागृत करेच, हनुज तम भी जागृत करो। दोई पाला सारखोच छ। कोर्टेन जर काही के, जे जे गुन्हा काळपट्टी भांदन से काही पाला हेट ऊपर छ। जो ते हमें बचीचा पैसा मिले छ, हमार पाला हेट ऊपर थी छ, हमार पाला सरळ छई। तो सरळ हमार पाला ही चालेवाळो छ। अतरा मार से तमाम मार सोळाई भाईन मर्यामारो, सेवा भाया तमे आशीर्वाद देतानी म रजा लूचू। जय सेवालाल, जय मर्यामा। बाबूसिंग महाराज की जय। बाबूसिंग महाराज की जय। ಧನ್ಯವಾದಗಳು ಬಾಬುಸಿಂಗ್ ಮಹಾರಾಜ ಅವರಿಗೆ. ಈಗ ಬಾಬುಸಿಂಗ್ ಮಹಾರಾಜ ಅವರಿಂದ ಜಯಂತ್ಯೋತ್ಸವ ಸಮಿತಿಯ ಎಲ್ಲಾ ಸದಸ್ಯರಿಗೆ ಸನ್ಮಾನ.